Qu'est-ce que vous en pensez ? Oh. Tout style qui piche, il tient ce billard d'asma, il est trois quarts du temps, il piche une goutte d'asma, et puis qu'il la secoue n'importe quelle façon, derrière gouche et pour le canson. Tous les femmes y butent, tous les femmes y butent, y a que les hommes qui sentent bon. Tous les femmes y butent, tous les femmes y butent, y a que les hommes qui sentent bon. Alors, petite histoire du jour. Cha, ch'est min copain Laurent de Versailles qui me l'a envoyé. Et donc, ch'est un gars, il a 45, 50 ans. Et il est dins un parc, il est dins l'parc Barbieux à Roubaix. Il est sur un banc et i brait. I fait sin brayou, quoi. Il est comme cha. Et là, t'as un gars qui fait sin jogging, un p'tit jeune. I passe eune première fois comme cha devant li, et i l'vot braire. Bon, i l'laisse tranquille, et i continue sin tour. Et là, après, quand il arrive encore à côté d'li, i s'arrête, i fait : « Bah alors, hein, monsieur, pourquoi te brais comme cha ? » Et l'gars, i fait : « Ouais, ch'est à cause de m'femme. All' a 30 ans, ch'est eune femme magnifique, all' a des seins magnifiques, all' a un cul magnifique, all' fait des pipes. Putain, cha va faire rougir à Saint-Claude. Et pis all' fait l'amour dins toute l'baraque, dins l'garage, dins l'cuisine, dins l'salle de bain. » Et là, l'jeune, i comprind pas. I dit : « Bah alors, j'comprinds rien, mais pourquoi te brais comme cha ? T'as tout pour être heureux. » Et là, l'gars, i dit : « Parce que j'sais pus où j'habite. »